साहित्य छगू समाजया न्हाय्कं खः धाःसा छगू सभ्यताया पहिचान नं खः। ज्वजलपा। नेपाल मण्डल टेलिभिजनया ज्याझ्वः साहित्य झीगु गौरव स्वयाच्वनादीम्ह छितः लसकुस यानाच्वना, जि सिल्भिया। साहित्य झीगु गौरव न्ह्याबलें छिसं नेपाल मण्डल टेलिभिजनपाखें थ्व इलय् स्वयादी फइ धाःसा ज्याझ्वःस झीसं विशेष यानाः नेपाल भाषाया साहित्य ख्यः कयाः दुवाला स्वयावयाच्वनागु जुल। न्हून्हूगु सफू छु पिहां वयाच्वन, गय् खः गथे खः धकाः नं झीसं खँल्हाबल्हा यानावयाच्वनागु जुल। थौंया ज्याझ्वःस छपा न्हूगु सफू पिहां वःगु दु, नेपाल भाषा साहित्यया समालोचना। थ्व सफू नेपाल प्रज्ञा प्रतिष्ठानं पिकाःगु खः धाःसा थुकिया प्रति च्वमि जुयादी हनेबहःम्ह समालोचक भाजु पूर्ण ताम्राकारजु। थौंया ज्याझ्वःस वय्कः हे पूर्ण ताम्राकारजुलिसे थुगु सफूयात कयाः झीसं खँल्हाबल्हा याःगु जुइ। पूर्ण ताम्राकारजु, ज्याझ्वःस लसकुस, ज्वजलपा। ज्वजलपा। न्हापां छितः थ्व न्हूगु सफूया निंतिं भिन्तुना। सुभाय्। आः थ्व छिगु प्रति नेपाल भाषा साहित्यया समालोचना, तसकं तःपं चाहिँ थ्व सफू प्रज्ञा प्रतिष्ठानपाखें पिहां वःगु जुल। आः थ्व सफुती चाहिँ साहित्यया समालोचना धकाः चाहिँ छिं छु छु साहित्य दुथ्याकादिया? थुकी च्यागू विधा दु। दकलय् न्हापां थुकी चाहिँ साहित्यकारपिनिगु, पुलांपिनिगु धायेमाल। उकी व्यक्तित्व, कृतित्व धकाः धइगु दु। अनं लिपा महाकाव्य, महाकाव्य झी मरुम्ह शताब्दी पुरुष सत्यमोहन जोशीजुया जयप्रकाश जुल। अनं वना कवि केशरी चित्तधरया सुगत सौरभ जुल, महाकाव्य व दु। धाल थ्व व्यक्तित्व कृतित्वया चाहिँ छु धाःसा नां तयाबी। कवि केशरी चित्तधरया व्यक्तित्व कृतित्व, साहित्यकार माधवलाल कर्माचार्यया साहित्यिक व्यक्तित्व कृतित्व, हृदयचन्द्र सिंह प्रधानया साहित्यिक योगदानया छपुलु, भाषाविद् ईश्वरानन्द श्रेष्ठाचार्यया नेपाल भाषा साहित्य विशिष्ट योगदान, आख्यानकार रामशेखर नकःमिया साहित्यिक व्यक्तित्व, साहित्यकार सूर्यबहादुर पिवाःया साहित्यिक व्यक्तित्व, नेपाल भाषा साहित्य रेवती रमणानन्द श्रेष्ठ। धायेले व्यक्तित्व कृतित्व थ्व जुल। अले महाकाव्य झी सत्यमोहन जोशी व अले कवि केशरी चित्तधरया सुगत सौरभ रचनाया छुं खँ, छुं खँ नं उकी च्वइब्यू दु। अले थर्डय् वना, तेस्रोलय् वना कविता दु का। कविता झी हनेबहःपिं, पुलांपिं, नांदंपिं कविपिनिगु चाहिँ कविता सफूया बारे जिं चाहिँ च्वय्तय् च्वसु थुकी दुथ्याकागु दु। उकी मध्ये छपु चाहिँ दकलय् न्हापांगु नेपाल भाषाया आधुनिक कविता प्रवृत्ति। व छगू कथं व्यावहारिक चाहिँ समालोचना लेख मखुसे छगू कविता प्रवृत्तिया चाहिँ छगू सैद्धान्तिक लेख थें च्वय्ब्यू जुल। अले अनं लिपा थ्व झी डाक्टर सर्वोत्तम श्रेष्ठया चाहिँ प्रकाशन पिदंगु, झी भूषण प्रसाद श्रेष्ठं चाहिँ सम्पादना पिकाःगु पति सछि दँया नेपाल भाषा काव्य लेया। व विषयलय् उकी ला विभिन्न त दु कि गजल, पुलांगु म्येनिसें, भजन म्येनिसें, कविता, आधुनिक कविता, गजल, मुक्तक, हाइकु, दकलय् लिपा हाइकु तक दु। हरेक चाहिँ विधाया चाहिँ जिं थ्व च्वय्तय् च्वसु थुकी चाहिँ पिदंगु का। अले अनं वना हनेबहःम्ह झी जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठया कविता, स्वच्छन्दवाद व राष्ट्रवाद, प्रगतिवाद धकाः वय्कःया छगू कविता जक, छगू सफू जक मखुसे वय्कःया कविताया चाहिँ झन्डै संक्षिप्त जिं थ्व चाहिँ च्वय्ब्यू दु। अनं वना अले हनेबहःम्ह झी कवि योगेन्द्र प्रधानया दकलय् लिपा पिदंगु आधुनिक कविता ध्याकुनय् च्वंगु धू, उकिया बारे नं थुकी चाहिँ च्वय्तय् च्वसु थुकी दुथ्याःगु दु। अनं मदये धुंकूम्ह झी प्रगतिवादी कवि सुन्दर मधिकर्मीया आकाश प्याच्ने धकाः धइपति कविताया चाहिँ च्वसु थुकी दुथ्याःगु दु। अनं वना हनेबहःम्ह कवि, समालोचक नर्मदेश्वर प्रधानजुया कविता ला मखु, सफू ला मखु, वय्कःया फुटकर कविताया बारे कयाः न्हू कविता, आधुनिकता व प्रगतिवादी प्रवाह धइगु च्वसु थुकी दुथ्याःगु दु। अनं वना मदये धुंकूम्ह तसकं चर्चित चाहिँ महाकवि गिरिजाप्रसाद जोशीया जनताया म्ये धाःगु छगू सफू पिहां वःगु दु। व जनताया म्येया बारे जिं च्वय्तय् च्वसु नं थुकी दुथ्याःगु दु। अनं वना हनेबहःम्ह डाक्टर पुष्पराज राजकर्णिकारया दकलय् न्हापांगु सफू वर्तमानं च्वय्प्यू कचिघाःया बारे जिं च्वय्ब्यू च्वसु थुकी दुथ्याःगु दु। अनं वना नांदंम्ह झी कवयित्री प्रतिसराया दकलय् न्हापांगु कविता सफू जि छकू नालिस भ्वंया चाहिँ बारे च्वय्तय् पति च्वसु नं थुकी दुथ्याकागु दु का। अनं प्यंगूगु विधा खः बाखं। बाखंलय् झी दकलय् नांदंम्ह बाखंच्वमि राजा शाक्यया लंगुल बुर्जा धइगु दकलय् लिपा पिहां वःपति बाखं सफू खः। वया बारे च्वय्तय् च्वसु थुकी दुथ्याःगु दु। अनं वना मदये धुंकूम्ह झी पुलांम्ह चाहिँ बाखंमि आशाराम शाक्यया हिलाबुला बाखं संग्रह पिहां वःगु दु, वया छगू जक सफू पिहां वःगु दु। व बारे च्वय्तय् च्वसु नं थुकी पिदंगु दु। अनं वनाः झी मिसा बाखं च्वमि, पुलांम्ह मिसा बाखं च्वमि सुवर्ण केशरी चित्रकारया इलं फफुइकीयो बाखं सफूयो बारे च्वयेतयु च्वसु नं थुके दुथ्याउ दु। अनं वनाः मरुम्ह बाखं च्वमि श्यामदास प्रजापतिया दक्वं बाखं का, व संक्षिप्तं तयेतयु दु। उकियो चाहिँ न्याउया सफू दु थें च्वं, न्याउया खः। न्याउली चाहिँ व बाखं सफूयो बारे कया च्वयेतयु दु, उकी दुथ्याउ दु। अनं वनाः न्यागू विधाय् वनाः चिबाखं। चिबाखंया बाह्य व आन्तरिक संरचनाय् छुं खँ धकाः धइपट्टि थ्व व्यावहारिक समालोचना मखुसे थ्व चाहिँ छगू कथं सैद्धान्तिक चाहिँ लेख थें खः, थ्व दुथ्याउ दु। अनं वनाः झी नांदंम्ह बाखं च्वमि लक्ष्मण राजवंशीया दकलय् लिपा पिदंगु, वय्कः दुबलय् च्वइदीपट्टि खः, तर वय्कः मदये धुंकाः तिनि पिदन। गुलि सह यायेगु बाखं चाहिँ यो बारे च्वयेतयु च्वसु थुके दुथ्याउ दु। वय्कलं दकलय् लिपा पिदंगु, तर दः नं चाहिँ बांलाः हे ताउपट्टि बाखं सफू खः, गुलि सह यायेगु धाउपट्टि। उकियो बारे च्वयेतयु च्वसु थुके दुथ्याउ दु। अनं वनाः चिबाखंमि कथं नांदंम्ह झी गोविन्द मान श्रेष्ठया दकलय् न्हापांगु चिबाखं सफू आस्थाया सिपाइँत यो च्वसु नं थुके दुथ्याउ दु। अनं मय्म्ह चिबाखंमि कृष्णभक्त बोडेया कःघाये मफुगु ई सफूयो च्वसु नं थुके दुथ्याउ दु। अनं मय्म्ह चिबाखंमि श्याम आशाया, वय्कः झी नेपाल भाषा साहित्य दकलय् अप्वः बाखं चाहिँ चिबाखं च्वयाः सफू पिकाइदी धुंकल। वय्कःयो जलय् जि दुनेया चिबाखंयो च्वयेतयु च्वसु नं थुके दुथ्याउ दु का। अनं वनाः खुगू विधा धकाः उपन्यास का। उपन्यासय् झी मरुम्ह हनेबहःम्ह पद्मरत्न तुलाधरया हसिना छगू चर्चित उपन्यास खः। व उपन्यासया बारे च्वयेतयु च्वसु नं थुके दुथ्याउ दु। अनं वनाः नांदंम्ह आख्यानकार मथुरा सायमिजुया खालुयो चाहिँ उपन्यासया बारे च्वयेतयु पट्टि च्वसु थुके दुथ्याउ दु। अनं वनाः झी नांदंम्ह आख्यानकार वा नेवाः हेलुवा कथं नांदंम्ह मल्ल के सुन्दरया दकलय् न्हापांगु उपन्यास नस्वना यो बारे नं जिं च्वयेतयु च्वसु थुके दुथ्याउ दु। अनं वनाः लिपा झी केपुया पत्रकार, उपन्यासकार, बाखं च्वमि नजरराम महर्जनया 10गू उपन्यास लसना धइगु उपन्यासयो बारे च्वयेतयु च्वसु थुके दुथ्याउ दु। अनं वनाः न्हय्गू चाहिँ विधा धकाः निबन्ध खः थुके दुथ्याउली। थुकी दकलय् न्हापां चाहिँ थ्व निबन्ध साहित्ययो बारे कयाः छगू सैद्धान्तिक च्वसु कथं निबन्ध साहित्य छु गथे बारे कयाः छुं च्वयेतयु च्वसु थुके दुथ्याउ दु। अनं वनाः थ्व झी नांदंम्ह कवि निबन्धकार पूर्ण वैद्यजुया दकलय् न्हापांगु वा आःतकयो चाहिँ दकलय् लिपांगु छगू निबन्ध सफू, जि छगू अभिव्यक्ति युगया धकाः धइपट्टि निबन्ध च्वसु नं थुके दुथ्याकउ दु। थ्व च्वसुइ वय्कलं धयाः जिं थ्व च्वयापट्टि खः। अले थ्व च्वसु पिदन धुंकाः वय्कःयाके जिं न्यना, फोन न्यनाबलय् वय्कःयो थ्व सफुती झी हनेबहःम्ह माणिकलाल श्रेष्ठं भूमिका च्वयादीगु दीपट्टि खः। अले दः चाहिँ ला च्वसु च्वकादीगु खः वय्कलं। अले जिं च्वयाः पिकाये, पिहां वये धुंकाः जिं पूर्ण दाइ थ्व च्वसु ब्वनादी धुन ला धकाः जिं न्यना। न्यनाबलय् छु च्वसु ला, दः ला माणिक दाइयो च्वसु स्वयां नं दः बांलाः ताल धकाः धयादिल। आः वय्कःयो छुं दइ, उकी चाहिँ हुनि। अथे वनाः लिपा थ्व नली लय्पौलय् चाहिँ आत्मपरक निबन्ध धकाः पिकाउ दु। उकी चाहिँ निगू ल्याः तक पिकाउ दु। अले निगू ल्याः पिकाये धुंकाः वय्कलं चाहिँ सुलाः 100 दँयु ल्याखय् थ्व गुलि नं चाहिँ च्वसु पिहां वल, उकी चाहिँ यो समीक्षात्मक रूपं लेख चाहिँ तयाः पिकाये धइगु चाहिँ नरेशजुया चाहिँ बिचाः खनी। तर चाहिँ मेपिन्सं च्वइ मब्यू थें च्वं, मब्यूलिं उकथं पिकाइदी मफुत वय्कलं। अले जिं नं दः चाहिँ छु धाःसा थ्व नली लय्पौयो आत्मपरक निबन्धयो बारे दः वय्कलं च्वयादीत इनाप याःगु जूगुलिं व च्वसु चाहिँ जिं च्वयापट्टि खः, पिहां नं वये धुंकल। अले व च्वसु नं थुकी चाहिँ दुथ्याउ दु का। अले दकलय् लिपायो चाहिँ विधा धकाः प्याखं व ख्यालः खः। प्याखंलय् चाहिँ झी नेपाल भाषा प्याखं साहित्य विकास क्रमय् छगू प्याखं धात्थेंगु धकाः धइपट्टि शीर्षक तयाः झी डाक्टर दिनेश भुजुजुयु चाहिँ छगू प्याखं सफू पिहां वःगु दु। अले उकी मध्येलय् व दक्वं सफू कयाः च्वयेबलय् भचा ताःहाकः जुइ थें च्वनाः छगू प्याखं जक जिं चाहिँ कयाः च्वयापट्टि खः, तर अय्सां व प्याखंयो चाहिँ विकासयो ऐतिहासिकता, व प्याखंयो परिभाषा थुकी दुथ्याकउ दु। अले व च्वसु नं थुकी दुथ्याकउ दु। अनं वनाः दकलय् लिपागु च्वसु धकाः ख्यालः साहित्य बारे छुं खँ धकाः थुकी दुथ्याकउ दु। थुकी ख्यालः साहित्य धकाः छु ले? अले ख्यालः साहित्य नेपाल भाषायो चाहिँ इतिहास गथे च्वं ले धकाः संक्षिप्तं जिं चाहिँ च्वयाब्यू दु। थ्व चाहिँ थथे च्याउ विधायु चाहिँ बारे कयाः थ्व च्वसु चाहिँ जिं दुथ्याउ जुल। अले थुकी चाहिँ छु धाःसा दक्वं यानाः 36पु च्वसु चाहिँ थुकी दुथ्याउ पति जुल। थुकी मध्येलय् दकलय् पुलांगु च्वसु धकाः थौं स्वयां जिं चाहिँ 34 दँ न्ह्यः पिदंगु च्वसु नं थुकी दुथ्याउ दुसा लिपा अथे दँत्या तिये बासिगु जुल 2 दँ जुइ, 2 दँ न्ह्यः पिदंगु पति च्वसु नं थुकी चाहिँ दुथ्याउ दु सिल्भिया जी। आः छिं नकतिनि धयादीगु कथं थ्व सफुति विशेष यानाः नेपाल भाषाया पति च्यागू विधायु कयाः छिं गुलि नं समालोचना कथं च्वइदिल, व च्वसुत फुक्क दुथ्याःगु जुल। छगू हिसाबं थुइत नेपाल भाषा साहित्यया निंतिं थ्व न्हाय्कं थें काये फत? व ला जिं धायेगु ला खँ मखु, मखु ला, ब्वनीपिन्सं। छिगु पति विचार हे चाहिँ कथं? जिं स्वयेबलय् ला थ्व ला काये माः थें च्वं, छाय्धाःसा थुलि तप्वंगु पति, थुलि जिं ला विविध विधायु त कयाः विविध विधायु त कयाः, अन जिं ला हानं अध्ययन याना च्वइपति खः, हरेक चाहिँ अध्ययन याना च्वइपति खः। व हिसाबं थुलि तप्वंगु, थुलि चाहिँ अथिं पति च्वसु, बल्ल सफू, समीक्षात्मक च्वसु धायेमाल। आः तक नेपाल भाषा चाहिँ उलि पिदना च्वंगु ला मदु ला धइथें च्वं। खला आः झी बहुमुखी प्रतिभाशाली अपर्णा प्रधानजुं नं थ्व समालोचना सफू धकाः मुनाः चाहिँ न्यागू खुगू तिया सफू पिकादी धुंकल। तर वय्कःयागु चाहिँ मेकथंयागु जुल, जिगु चाहिँ थ्व भतिचा अध्ययन यानातःपति, अध्ययन याना च्वइपति जुल। उकथं चाहिँ जुइबलय् थ्व, जिं स्वयेबलय् थ्व नेपाल भाषा साहित्य प्रति ब्वनीपिन्सं अप्वःस्यां ब्वनेमाःगु सफू या ब्वंकेमाःगु सफू थें जिं ताय्का का। आः थ्व सफू पिकायेगु चाहिँ छितः हःपाः चाहिँ गुकथं जुल? गय् यानाः चाहिँ छिं चाहिँ थ्व सफू हे पिकाये धकाः चाहिँ बिचाः यानाः प्रोसेस कथं छु जुल? का, व जिं धाये। आः जिगु च्वसु ला थुकी नं जिं च्वयाब्यूगु दु। थ्व च्वसु, थ्व चाहिँ तक जुइबलय् जि चाहिँ जिगु च्वसु गुलि तक पिहां वल धाःसा, आः खला जिं थ्व भाषा ख्यलय् चाहिँ जिं पलाः तयाः च्वसु न्ह्याकाच्वनागु झन्डै न्यागू दशक दइन। उकी मध्यलय् थ्व च्वसु धकाः धइगु फुल न्हय्लाति न्ह्यः वइपति खँ खः। उलि तक भित्रय् 375 पु च्वसु चाहिँ जिगु पिदने धुंकल। उकी मध्यय् कविता, निबन्ध, दक्व लेख लिकिना। अले उकी मध्यलय् चाहिँ छु धाःसा थ्व भाषा साहित्य ख्यःया 70 म्ह स्वयाः अप्वः, सत्री धायेगु 70, स्वयाः अप्वः साहित्यिक स्रष्टापिन्सं रचित, मतलब च्वयातःपति सफू, 100 गू स्वयाः अप्वः चाहिँ सफूत स्वयाः, जिं चाहिँ च्वयाः, व चाहिँ च्वसु पिदने धुंकूगु दु का। तर आः ला अझ अप्वः पिहां वये धुंकल, मखु ला। अले थ्व भाषायागु चाहिँ झी चाहिँ साहित्ययागु मुँज्या जुइबलय् पासापिन्सं थथे याः खँ जुइ, छु दु, छु यानाच्वना, गय् यानाच्वना धकाः न्यनी। अले थथे चाहिँ छु धाःसा थ्व प्रज्ञा प्रतिष्ठानय् नं व झी प्राज्ञ चाहिँ लक्ष्मी माली दुबलय् जि प्यंगू न्यागू चाहिँ ज्याझ्वलय् जि चाहिँ वना, गनं टिप्पणीकार कथं, गनं चाहिँ वक्ता कथं, गनं कार्यपत्र पेश याय् कथं वना जुल। अले छगू ज्याझ्वलय् वनाबलय् झी कृष्ण भक्त बोरेजी, बाखंमि नं खः, साहित्यकार नं खः। वय्कलं चाहिँ नाप खँ जुल, अले वय्कलं छु दु गय्, अले जिं छु धाये, थ्व जिगु च्वसु ला यक्व पिहां वये धुंकल, तर चाहिँ सफू पिकाइपिं या झी पब्लिसर प्रकाशक सु हे मरु, आः जिगु कन्ट्याक्ट नं मरु, मखु ला, पिकाये दःसा ला ज्यूपति खः धकाः धया। अले वय्कलं छु ला, झी नेवाःत थ्व हे दकलय् मज्यू, झी चाहिँ सुनानं सुइतं धाः नं वनी मखु, सुइतं धाइ नं मखु, आः खँ झी गैर नेवाःत जुल धाःसा चाहिँ थुखें उखें ब्वाँय् ब्वाँय् जुइ, इमिसं खात गुलि यानाः चाहिँ पिकाइ, आः थन हे नं चाहिँ पिकाये ज्यू, आः सुनानं धाइ नं मखु धाल। अले वय्कलं, अले जिं चाहिँ, जि छुं हे मस्यूसा, थ्याउपति थन पिकाइ गय् छुं हे मस्यूसा धकाः धया। अले वय्कलं चाहिँ, अय्सा जिं छकः धयाबी का धकाः धयादिल, का ज्यू का धकाः धया। अले अनं लिपा झी उबलय् थ्व मातृभाषा विभागयाम्ह चाहिँ प्रमुख चाहिँ झी लक्ष्मी माली खः। अले वय्कः, खला वय्कलं चाहिँ प्रोग्राम हे ज्याझ्वलय् चाहिँ दः ब्वति काःगुलिं वय्कलं म्हसी ला धुंकल। खालि खँ ला मल्ला, बांलाक चाहिँ अथें जक मजूगु। अले चाहिँ झी बोरेजी चाहिँ, कृष्ण भक्त बोरेजी चाहिँ जिगु हे न्ह्यःने का वय्कःया छगू सफू पिकाये माल धकाः चाहिँ क्वथाय् चाहिँ वय्कलं खँ न्ह्यथनादिल। अले उबलय् चाहिँ वय्कलं छु ला धाःसा, आः ला मखु, बजेट ला आः ला मदये धुंकल, व धइगु जेठ असार पाखेया पति खँ खः। अले उबलय् बजेट ला मदये धुंकल, लिपाया वर्षय् चाहिँ लुमंकादिसँ, जिं चाहिँ स्वये का धकाः धयादिल। का ज्यू का धकाः जि अनं सुंक वया, वय्कलं झाल, बोरेजी नं झाल। अनं लिपा, लिपा साउनया सेकेन्ड विक पाखे थें दः फोन यानादिसँ धकाः धाःगु ला खः, जिं नं फोन मयासें सुंक हे च्वना। अले सेकेन्ड विक पाखे चाहिँ झी बोरेजीं दः फोन यानाहल। अले छिं चाहिँ मालीजीतः, लक्ष्मी मालीजीतः फोन यानादी माः, छिं फोन यानामदी का, थौंया चाहिँ, ज्यूसा थौंया चाहिँ झायाः चाहिँ नापलानादिसँ। वय्कलं चाहिँ थुकिया, वय्कःयाके छिगु नम्बर मरुनि, दः फोन यानादिल, याकनं चाहिँ स्वापू तयेमाल धकाः फोन यानादिल, हल का धकाः धया। लिपा जिं चाहिँ लक्ष्मी माली नाप नापलाः वना। अले अनं लिपा चाहिँ वय्कलं, थ्व खँ नं जिं थुकिया च्वयाब्यूगु दु, थुकी च्वयाब्यूगु दु। अले अनं लिपा वय्कलं चाहिँ छु धाःसा निवेदन छगू च्वयेमाल धकाः धइल, निवेदन च्वयाबिया। अले निवेदन च्वयाबीबलय् अले वय्कलं हे चाहिँ छु धाःसा सफूया नां चाहिँ थ्व नां नेपाल भाषा साहित्यया समालोचना तये धकाः धइल। आः तुरुन्त तुरुन्त जिके नं बिचाः मवल छु नां तये धकाः धइपति, आः तुरुन्त चाहिँ च्वया पिया स्याये माले धुंकल। अले ज्यू का धकाः धयाबिया अले चाहिँ च्वया बिया चाहिँ सुंक वया। अले कंस खुन्हु जूबलय् वय्कलं तुं फोन यानादिल, का छिगु चाहिँ थ्व निवेदन चाहिँ स्वीकृत जुइ धुंकल। बोर्ड मिटिंग पास जुइ धुंकल, छिं चाहिँ ज्या न्ह्याकादिसँ धकाः धाल। अले लिपा ज्यू का धकाः धया। लिपा वय्कलं छु धाःसा थ्व कन्ट्र्याक्ट पेपर का, कन्ट्र्याक्ट पेपरय् ल्हाःचिं तयेत छि झाये माल। आः कन्हय् कंस गुबलय् झायेपति खः, झासँ धाल। अले जिं चाहिँ वना साइन बिया। अले साइन बीबलय् आः अन चाहिँ ज्या न्ह्याकूसां जिल, आः छिगु चाहिँ पेमेन्ट चाहिँ भचा छुं दिन लिपा तिनि वइ, ज्या चाहिँ न्ह्याकादिसँ धाल, का धकाः अनं चाहिँ ज्या न्ह्याका। अनं लिपा चाहिँ छु धाःसा आः इमिसं चाहिँ प्रज्ञा प्रतिष्ठानं थ्व प्रोजेक्टयागु टाइम बी धकाः धइबलय् अप्वःसा 4 ला, मखुसा 3 ला हे जक टाइम बीगु। आः 3 ला 4 लां ला व च्वया चाहिँ व टाइप याना करेक्सन याना यायेबलय् ला सम्भव हे दु पति मखु। अले जिं चाहिँ छु धाःसा थ्व ला पिकाये गुं पिहां वःपति, गुं पिहां मवःपति च्वसु जक जिं चाहिँ थुकी दुथ्याके फइ, थ्व ला तसकं ई कम जुल। ज्यू ज्यू धकाः धयादिल। अले व हिसाबं चाहिँ जिके चाहिँ जूपति आः पिहां वये धुंकूपति च्वसु हे दक्वं जिं चाहिँ पत्रिका, किताबत मातुमाला, फोटोकपी याना, अले चाहिँ झी कम्प्युटर टाइप याइपिं पासापिन्त बियां का इपिं नं तसकं हे व्यस्त खनी। आः जिं ए धायेस नं हे श्रावणयु सेकेन्ड वीक बियां इपिं नं तसकं हे व्यस्त जुया चाहिँ इपिं भाद्रय् तिनि ज्याइ धकाः। भाद्रय् तिनि ज्याइ धकाः लिपा चाहिँ छु धाःसा लिपा मोहनी चाहिँ बिदाबलय् झी हानं प्राज्ञ लक्ष्मी मालीजुं हानं फोन यानादिल का। आः थुकी मूल्यांकन याके माल, मूल्यांकन याका चाहिँ याकनं पेश यानादिसँ धाल। आः इमियु नियम कथं थ्व सफूयु, थ्व प्रोजेक्टयु चाहिँ सफूयु मूल्यांकन याका बांला, बांमला, थुकी ब्याक का, मूल्यांकनकर्तां च्वयाबिल कि तिनि अन ज्या पूवनीगु जुल। अले व कथं चाहिँ छु धाःसा वय्कलं हे झी प्रोफेसर नर्मदेश्वर प्रधानजुयात जिगु हे न्ह्यःने फोन यानादिल का वय्कलं। आः थुकी चाहिँ छित ई ला जिक्व बी फइ मखु। छाय् थ्व चाहिँ कार्तिक मंसिर तक भित्र जिमिसं पिकाये माउ दु। मंसिर स्वया न्ह्यः हे थ्व चाहिँ पिकाये माउ जुलिना, प्रोसेस पुरा याये माउ जुलिना, छित बाःछिं अप्वः टाइम बिये फइ मखु, च्यान्दिनं अप्वः टाइम बिये फइ मखु धइधइ जिगु हे न्ह्यःने वय्कलं फोन यानादिल। अले वय्कलं ज्यू आः, जिं चाहिँ यानाबी का धइधइ खँ यानादिल। ए धाःसा नं जि वना चाहिँ वय्कःयात बुझे यानाबिया। वय्कलं धाःथें अथे बाःछिति भित्र वय्कलं चाहिँ व मूल्यांकन च्वया वना, मूल्यांकन च्वया बियादिल। बियादी धुंका लिपा अन जिं पेश यानाबिया, अले चाहिँ ज्या ला सिल। तर अय्सां नं अन चाहिँ प्रोसेस चाहिँ छु धाःसा अन जिं लिपा तिनि सिल। व अन स्वदँ प्यदँ न्ह्यःयु सफू हे अन चाहिँ पिहां मवः दनि का। धायेले झीगु ला क्यूलय् लाइगु जुल, क्यूलय् लाइगु जुल। अले जिं बिउ ला कार्तिक लास्ट पाखे बिउ ब्यदी खः। छाय् धाःसा इमिसं द चाहिँ ब्यत मंसिर तक, मंसिर ला वय्कःपिं झाइदी। व पिहां वन कि ला इपिं वय्कःपिनि सेट वन कि ला हानं सफू पिहां मवःपति सम्भावना यक्व हे दु जुल। अले नि कार्तिक लास्ट पाखे जिं बिया बिया। अले लिपा थुकी ISBN नम्बर तये मानि धकाः धाल। ISBN नम्बर मूल्यांकनकर्तां बी धुंकाः तिनि ISBN नम्बर काइपति खः। अले लिपा ज्यू का छिकपिन्सं प्रोसेस हे झाइदिसँ, जिं छु याये माःसा यानाबी धकाः धया। लिपा चाहिँ थ्व मंसिर लास्ट पाखे झी थाय्‌बुयु मिटिङ जुल का। अन थाय्‌बुयु छगू मिटिङ मखु, प्रोग्राम हे जुल का। व झी लक्ष्मी मालीपिं ला वनियु जुल। वय्कःपिनिगु ज्यायु चाहिँ जिं थुलि वर्ष भित्र थ्व थ्व ज्या याना धकाः छगू भचा हलय् छगू चाहिँ छिं नं झाइदिल मदिल जिं याद मदुगु ला। उबलय् चाहिँ मुँज्या जुल। मुँज्या जूबलय् अले थाय्‌बुलय् लेख च्वःपिन्त, मेपिन्त चाहिँ अन सःतल। जि नं वना। उबलय् लक्ष्मी मालीजुं छु धाल धाःसा थ्व सफू व अले मेगु चाहिँ झी पूर्ण वैद्ययु चाहिँ कविता मुना नं पिकायेत्यंगु दु। व पिहां मवःनिउपति व यक्व हे, अति 80-100 वटा गुलि दुपति कविता पिकायेत्यंगु दु। अले लक्ष्मी मालीजुं छु धाल धाःसा आः थ्व मंसिरं जिमिसं पिकाये मफुत, थ्व निगुलिं सफू, तर थ्व पौष महिनां पिकाइ। थ्व चाहिँ आः प्रेसय् वने धुंकल, ISBN नम्बर नं वये धुंकल, दक्वं सिधये धुंकल, आः प्रेसय् जक वंपति का, प्रेसं पिकाइ धकाः धयादिल। जि ला ढुक्क जुया। अले चाहिँ ला पिहां मवः, माली दुबलय् तक ला, लक्ष्मी माली दुबलय् तक ला जि ढुक्क हे, छाय् धाःसा वय्कलं हे ग्वाक जूगु दु। आः जि ला सुंक हे च्वना। अनं लिपा पौष थ्यने धुंकाः, वय्कलं पौष तक भित्र पिहां वइ धकाः धयादिल। अले पौष थ्यने धुंकाः नं छुं हे खबर मरु। अले दकलय् लिपायु वालय्, पौषयु दकलय् लिपायु वालय् वय्कलं फोन यानादिल का। आः थ्व पौषं पिकाये माःगु सफू खः, त थेमिसं चाहिँ अथें वांछ्वय् तः थें च्वं, थेमिसं झीसं मरय् गं वां। झीसं छिं धयादीगु कथं गु टाइमय् पिहां वयेमाः खः, व टाइमय् पिहां वःसा कि लिबाः उलि आः जक पिहां वल। पिहां वल का। अले आः थ्व हिसाबं धायेगु खःसा थ्व सफुती आः छिं गुलि नं न्हाचः धयादी नि नेपाल भाषाया थीथी विधायात दुथ्याकादिल, मखुला। आः थुकी चाहिँ जिस्टय् धायेगु खःसा चाहिँ नेपाल भाषाया साहित्य चाहिँ गथे धकाः छिं चाहिँ समालोचना यानादी धुंकाः चाहिँ गुया किसिमं छिं चाहिँ छगू बःचाक धायेगु खःसा गु स्थिति दु? साहित्यिक स्तर धकाः धयादी हजुर, हजुर। साहित्यिक स्तर ला आः थुकी अप्वः यानाः चाहिँ पुलांपिनिगु हे दु, खला। आः चित्तधरयागु जुल, सत्यमोहनयागु चाहिँ जयप्रकाश महाकाव्य ला तसकं हे बांलाः ताः दु। आः वय्कः इतिहासकार मखु, तर जयप्रकाश महाकाव्य ब्वन धाःसा इतिहासयागु दक्व खँत डिटेल नं दु, कल्चर नं उकी डिटेल नं दु। अन वनाः व भाषा शैली नं उलि हे क्यातुसे च्वं, उलि हे चाहिँ छु धाःसा प्रतीक, उलि हे बिम्ब अज्याःगु प्रतीक कथं दु। अय्‌बलय् मेपिनिगु नं चाहिँ छु धाःसा चिबाखनय् धयादिसँ, आः थ्व बाखंलय् चाहिँ झी राजा शाक्य थें याःपिनिगु बाखं बांमलाइगु खँ हे मन्त, लक्ष्मण राजवंशी थें याःपिनिगु बाखं बांमलाइगु खँ हे मन्त। अन कविताय् धयादिसँ, आः दुर्गालाल दाइयागु जुल, व झी चाहिँ यज्ञेन्द्र दाइयागु जुल, इमिगु बाखं, इमिगु चाहिँ कविता बांमलाः खँ याये मानत जुल। उकथं चाहिँ स्वयेबलय् थ्व गुलि नं चाहिँ जिगु विभिन्न चाहिँ थीथी सफूयागु बारे कयाः जिं च्वसु च्वया, व दक्वं दः चाहिँ बांलाः ताः, स्तरीय जू थें ताः का। आः वयां लिपा अप्वः यानाः चाहिँ आः खला आः न्हून्हूपिनिगु नं च्वसु नं दु। उकी न्हून्हूपिनिगु च्वसु नं दु कि चिबाखनय्, जस्तै श्याम आशायागु जुल। अन वनाः झी गोविन्दमान श्रेष्ठ जुल। अपिं गोविन्दमान श्रेष्ठ साहित्य ख्यलय् पुलांम्ह जूसां नं च्वसुइ चाहिँ छगू कथं न्हू हे खः। अथे वनाः चाहिँ झी कृष्ण भक्त बडे जुल, वय्कःयागु चिबाखं जुल। इमिगु बाखं ब्वनेबलय् नं चाहिँ दः चाहिँ छगू स्तरता इमिसं, वय्कःपिन्सं कायम याये फु हे दु ला धयाथें दः ताः। हजुर। अथे आः चाहिँ छिं चाहिँ च्वमिपिन्त छु सुझाव छु दु ले सर? छु दु? च्वमिपिन्त, आः न्हूपिन्त, पुलांपिन्त गय् धाःसा, जिगु हे इलय् नं धायेपति खःसा, जि नेपाल सम्बत 1094 निसें थ्व भाषा ख्यलय् च्वयाः चाहिँ जि चाहिँ पलाः तयाच्वंम्ह जुल। उबलय्, उ इलय् सम्मेलन चाहिँ यक्व हे जूगु का, गोष्ठी नं जूगु का। जि गोष्ठीलय् ब्वति मकया, सम्मेलनय् जिं 4 दँ तक ब्वति कया का, स्वये धुंकल। अले प्रकाश, व पत्रिका नं, उबलय् पञ्चायत काल जूसां नं, व तसकं कडा जूसां नं, समसामयिक ज्या जुल ला, गय् गय् यानाः लय्‌पौ ज्या, गय् गय् यानाः चाहिँ व पत्रिका नं पिहां हे जूगु दु का। अले 4 दँ तक जिं चाहिँ व सम्मेलनय् ब्वति काये धुंकाः, अले उबलय् ला थीथी सिरपाः नं दु जुल, सिरपाः नं कया, 11 गू सिरपाः नं जिं कया। अले व काये धुंकाः तिनि थ्व चाहिँ जिं चाहिँ पत्रिका चाहिँ प्रकाशन यानागुपति खः त। आः थौंकन्हय् चाहिँ छु धाःसा, आः थ्व गणतन्त्र धकाः धाइ, खुल्ला चाहिँ वातावरण, राजनीतिक रूपं खुल्ला धकाः धाइ, तर सम्मेलन नं जुयाच्वंगु नं मरु। आः गोष्ठी नं छथाय् निथाय् बल्ल बल्ल जुयाच्वंगु दु, गुं गुं चाहिँ जुमय् जक जुयाच्वंगु दु। मतलब जुमय् जुल फेस टु फेस चाहिँ खँ ल्हायेगु खँ मानत खला। अले व कथं चाहिँ जिं स्वयेबलय् थौंकन्हय्‌पिं हानं मनूतय्‌के भचा प्यासन नं मदु ला धयाथें नं दः ताः। छाय् धाःसा आः खला जिमिगु पालय् नं उलि प्यासन दु धाये ला मदु धाये ला, पाय्‌सकं मरु थेंक मरु थें च्वं। छगू थ्व सातु आः कि छगू ज्याझ्वलय् झी मदुम्ह सत्यमोहन जोशी जु नवानादीगु खला, वय्‌कःयागु चाहिँ ज्याझ्वलय् यक्व थ्यं, तर अन ज्याझ्वलय् नवानादीपति खँ चाहिँ दः जिगु लागि न्हूपति खँ जुल का। वय्‌कलं छु धाल धाःसा, धयादीपति कथं विक्रम सम्वत 8 9 सालपाखे, 7 8, 8 सालपाखे जुइमाः का व जिं स्वयेबलय्। 8 सालय् ला उबलय् टेलिफोन नं मरु, अन यलं चाहिँ येँ वये बस नं मरु, मिनीबस छुं हे मरु, पत्रिका नं मरु। मखु ला, अले अय्‌सां नं आः थन येँ चाहिँ चित्तधरपिं नापलाइबलय् वा केदारमानपिं, व्यक्तिपिं सुसु नापलाइबलय् थःथःपिनिगु चाहिँ च्वसु ब्वनाः न्यंकेगु, प्रतिक्रिया कायेगु, अय् यानाः चाहिँ जिमिसं च्वसु थय्‌थाय् स्तरीय कायम यायेगु लागि थय्‌थय् याना धकाः वय्‌कलं धयादिल। एकदम खःपति खँ खः धयादिल वय्‌कलं। तर थौंकन्हय् चाहिँ थ्व चाहिँ चलन चाहिँ जिं स्वयेबलय् मदये धुंकल। छाय्‌धाःसा च्वय्‌साथं तुरुन्त तुरुन्त चाहिँ पत्रिका बीगु, पिकायेगु या चाहिँ फेसबुकय् तयेगु। मखु ला, अब गजल, हाइकु, चिबाखं ला फेसबुकय् तये ज्यूपति जुल। मखु ला, सुयातं न्यनेगु नं मखु, सुयातं क्यनेमाःगु नं मखुत, अले उकिया चाहिँ प्रतिक्रिया कायेमाःगु नं मखुत, खुरुक्क बिल, बिसातं अले उकिया स्तर चाहिँ थहां वनी ला कि मवनी धकाः धाइपति खँ ला झीसं बिचाः याये फुपति खँ त। मखु ला, न्हापायापिं आः सत्यमोहन थें याःपिन्सं उबलय् चाहिँ छु धाःसा, छगू छुं हे मरु इलय् नं, साधन छुं हे मरु इलय् नं थःथःपिं पत्रिका बी न्ह्यः वा पित बी न्ह्यः चाहिँ वय्‌कःपिं थःथः मुनाः, प्यम्ह न्याम्हसां मुनाः, छु दु, गय् दु, गय् च्वं धकाः न्यनेगु चाहिँ इमि चलन दु, तर थौंकन्हय् ला मानत। आः वातावरण मरुपति खः ला, गय् धाये वा गोष्ठी नं मानत, साहित्य सम्मेलन नं मजुल, आः वयाः ला पत्रिका नं पिहां मवल। अले धायेबलय् ला झीगु साहित्यिक पत्रिका धकाः धाइगु जुल, फेसबुकय् जक जुल। अले अय्‌जूगुलिं चाहिँ स्तरीयता थुकिं नं भचा क्वहां वन ला धयाथें दः। हजुर। पूर्ण जु, थन तक झायाः मू वंगु ई बियादिल, आपालं आपालं सुभाय्। जिगु नं यक्व यक्व सुभाय्। सिल्भिया दी व नेपाल मण्डलया चाहिँ परिवारपिन्त क्वय्‌सं जिगु चाहिँ ज्वजलपा, सुभाय् दु। हस्। ज्याझ्वः छिसं नेपाल मण्डल टेलिभिजनपाखें साहित्य झीगु गौरव स्वयादीगु जुल। थौंया ज्याझ्वःसं न्हूगु सफू नेपाल भाषा साहित्यया समालोचनायात कयाः झीसं विशेष यानाः खँल्हाबल्हा यानागु जुल। थुकिया च्वमि भाजु समालोचक पूर्ण ताम्राकार जुयादी धाःसा वय्‌कःलिसे थौंया ज्याझ्वःसं खँल्हाबल्हा यानागु जुल। ज्याझ्वःपाखें उजं फ्वनेमाःगु ई नं ब्वनेगु जुल। ज्याझ्वः स्वयाच्वनादिल, आपालं आपालं सुभाय् नापं नेपाल मण्डल टेलिभिजन स्वयाच्वनादिसँ। सुभाय्।